Breaking news. A strong warning emerged from Nath Defense Forces, the White Army. A strong warning to SSPDF soldiers who occupied Nuer land. The help of UPDF soldiers combined with all South Sudan soldiers to wage war against Nuer communities in South Sudan. This act has been recorded and documented as human right violations. Because of that, Bol Mel has sanctioned by US government for using others country military forces to bombarded one ethnic group, the Nuer societies. This sanction is still active on Bol Mel and South Sudan government for commuting genocide on one ethnic group and the use of chemical bombardment on its own country civilians. On our behalf as White Army, we are here to defend and protect our mothers, wife, children and our territory. We are doing self-defense. South military personnel must be held accountable for innocent Nuer civilians. Ɛ malä mi di jɛn guic kɛ diaal kɛ kui̱ nɛn diaal in ca thok kɔaɛ ni ca jɛ liŋ. Ci nɛ gör ɛn ɔ bi nɛ luɔc mɛn ruac na kɛ kui̱dɛ min ca lat kɛ thok kɔaɛ ni kɛ wɛth ci wä. Ci nɛ gör ɛn ɔ bi nɛ luɔc yɛ kɛ thok nath kɛ bia kul tɛ liaŋ kɛ jɛ. Ɛ lɛr in gör nɛ bia liŋ ɛn tɛmɛ ɛ lɛr mi ca ŋun ɛ Decembɔr. Decembɔr nɛ kɔn ɛ ca bath kɛ wä mi ci wä thɛl mi ci kɔn ɛ wi liŋ kɛ kui̱dɛ. Ɛn tɛmɛ gör ɔ dee kɔn rɛr ɛ tɔt dee kɔn kɛ liŋ kɛ kui̱diɛn kɛnɛ tin ci kɛn kɛ lat. Kɛn ta̱a̱ wä kɛ nhiam kɛ jɛ kä lät dee kɔn lat kɛn kɛ. Kɛ kui̱ Decembɔr nɛ kɔn ɛn ɔ kɛn cikɛ bath kɛ gua̱a̱m bär kä ci nɛ ti ŋuan ɛ ŋäc ɛn ɔ kɛn kɔn nɛ kɛ. Min go̱o̱ri dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ kui̱diɛn ɔ kɛn Decembɔr pa̱nykiɛn ci kɛn te rɛy muɔ̱n South Sudan ɛn täämɛ tëëkɛ gua̱a̱rdiɛn mi cikɛ ɣä thi̱n. Kɛ gua̱a̱rdiɛn mi cikɛ ɣä thi̱n ɛ ci duŋdiɛn i̱ nyuur baaŋ. Tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk kɛ lɔ̱ŋ rɛl kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɛ ti ŋuan kä tëëkɛ kɔakiɛn bä ti lëëp kɛn kɛ. Tin dee kɛn kulɔ lat kɛ kɛ mi ci kɛn latdiɛn mi ci kɛn a lɔc thi̱n. Ɛn Decembɔr puɔ̱ny di laarɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn kɔn a thi̱n. Ŋuɔ̱n ɛ cɔŋ ni kɔ. Ŋuɔ̱n ɛ bä ŋuɔ̱n ɛ guäth wi̱i̱ni kɔn kiɛ guäth kɔ diaal ɛ tin ɛ thi̱n. Ŋuɔ̱th ɛ thi̱n ɛ kɛ kɛ bi nɛ luny thi̱n. Kä benda bä benda mi luny kɛn ɛ jɔk. A lat kɛn ɛ ɣöö cɛ bia ben ni gɔaa bɛ jiɛ kɛn ɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Jɛ kɛn dee South Sudan ɛn te rɛy muɔ̱ɔ̱n nuarɛ. Jɛ kɛn ɛ nɔŋ kam kɛn lar ɛn ɣöö mi ram mi nɔk tëkdɛ. Derɛ jiɛn a kɛn ti diaal kɛn kɛn ɛ ŋuɔ̱t ti diaal kɛ gɔɔy. Kɛ gua̱a̱th ɛ bi ben ɛ kɛn ni ci raar a bi lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ jiɛn. Ci kɛn a mat thin bän ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ bi ben mi wek ŋuɔ̱t kɛn i̱ jiɛn ɛ gua̱a̱mɔ. Ɛ kɛn i̱ jiɛn lɛ ɛ ji̱n kɛn i̱ ja̱l tuɔɔk ɛ täämɛ. Ɛ kɛn ɛ bi lɔaar nhial nhial ɛ jɛn di ja̱l kɛ jɛ mɔ. Kä lat kɛn ɛ bä nɔ ci nɛ ŋäc ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy mi bi lɔ ben ɛ nyɔk mo̱o̱n ɛ ben. Rɛy mi bi ben ciɛ ben a wä bok kiɛ rɛy mi ben a bi lo̱r. Ci kɛn ɛ kuɛm piny ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn bi nɛ ja̱l a tok kiɛ bi nɛ lat a tok. Kä ram mi tekɛ jɛn ɛ ria̱a̱da mi mɔ ɛ kɛn ɛ kä Ulaŋ bɛ kä Nathɛr ben ɛ kä Burɛ Biey. Ɣän kä Pangak, Old Pangak kɛnɛ New Pangak. Ɛ kɛn tɔ gua̱a̱th ɛn bi nɛ ciöt a kap kiɛ bi nɛ lat a nɔmɔ bi nɛ tok. Ɛ kɛn bi luaar ɔ nhial kä ram mi tɛm guamɔ. La guic kɛn ɛ cɛ bi gua̱a̱ kä ram bi tɛm guamɔ na. Ram bi jal piny gua̱a̱ jal kɛ bi gua̱a̱ jal kɛ thi̱n ɛ kɛn cɛ bi gua̱a̱ kä jɛ. Bi luaar ɔ nhial kä jɛ. Jiök kɛn dee ni South Sudan tin te mun Nathɛr, tin te kä Ulaŋ, tin te kä Burɛ Biey, tin te kä Pangak ɛn ɣöö dee kɛ rɔ mi guiran ɛ ɣöö nhɔk i̱ tëkdu kiɛ nhɔk i̱ bi liɛp. Wan ɔ di jiɛn kɛ nhiam kiɛ di jiɛn kɛ pɛ̈th dɛ kɛn ɛ ni bän kɛ muɔ̱n ɛ bän. Thilɛ mi bi nɛ ŋa̱c kiɛ thilɛ mi bi nɛ päl ɛn guamɔ. Go̱rɔ mi ji̱ ram mi liŋ ruac ɛmɛ. An di rɔ go̱r duɔ̱ɔ̱p mi dee mal jiɛn kɛ jiɛn guamɔ kɛ mi wä nɛ wä jek ɛn guamɔ nɛ kɛ gua̱th bi nɛ lat a tok. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä ci nɛ ŋäc jɛn ɣöö tëë ram bi nɛ päl kä ram mun kä nɛy te bi nɛ kɛ jek ɛn guamɔ. Ruacdä mɔ ci kɛn a lat kä ci kɛn a guɔk piny ɛlɔ̱ŋ a la ɣöö lat kɛn ɛ ɣöö ci dun a mɔŋ lä nɛn yeth mi la thuɔ̱k. A mi kuc ɣöö liŋ a jiäk ba mi go̱r a ji̱ kä mi ciec wi̱i̱ liŋ a gɔaa. A ci cök wä naam kiɛ ci cök wä kap a kɛn ɛn i̱ bän. Am bɛ gɔaa kä ji̱ kä bi lɛŋ a gɔaa. Lat kɛn ɛn ɣöö bi ŋuani mëë pay tɔɔk kä kɛ jɛn thath ɛmɛ puɔ̱nydä. Bi nɛy ti ŋuan bikɛ wiɛɛ. Bɛ lɛy ni wiɛɛ i̱ caŋ yɛ. Ala mi ŋut kɛn ɣöö bikɛ lan mi di̱i̱t bi kɛn a lat ɛlɔ̱ŋ ala thilɛ mi bi kɛn a päl. Nɛy kɔn ɛn wut i̱ cal i̱ Bol Mel pay kuany. Tëëkɛ ti ŋuan i̱ cɛ wä tho̱ŋ tuɔɔkä mi latdɛ kɛ. Kɛn tin cɛ tuɔɔkä mi latdɛ kɛ. Kɛ kui̱ nuäärä, bikɛ jɛn ɔ cikɛ ti gɔw. Kä jɛn bä jɔɔcɛ ciɛ kɛn nɛy tin cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Council. Latdɛ ciɛ bikɛ tɛr ya kärɔ̱diɛn kɛ ɣöö cikɛ gak kɛ tho̱ŋ tuɔɔkä tämɛ ni ɣöö gak kɛn kɛ party kiɛ gak kɛn kɛ kuäär ni Salva Kiir kɛ lat in cɛ lat ni ɣöö lat kɛn ɣöö ciɛ mi cikɛ mat thi̱n kiɛ cikɛn a nhɔk ɛn ta̱a̱ŋdan ca lat kɛ jɛ. Kä ram mi ca kuany kä party min ca wä lɛ kuany ɛ la ram mi rɛwdɛ, mi guuri President Salva Kiir Mayardit, tëëkɛ lat kɛ ti cɛ wä tho̱ŋ tuɔɔk kä lat tɔ̱ bä ŋot buk bi nɛy ɛ nöŋ ripuɔtdiɛn kɛ ɣöö bia kɛ liŋ kɛ ɣöö dee yɛn tɛk ŋi̱eec ŋäc thi̱n. Tëëkɛ ti cɛ wä tho̱ŋ tuɔɔk mi walɛ ŋot a wä bi nɛy ben kä yɛkɛ kɛ, bi nɛy kɛ mat wä kɛɛl kä bi nɛy kɛ nöŋ yɛ kɛ ɣöö bia tɛk lia̱ŋ kɛ kɛ. Cɛ latdɛ cɛ tuɔɔk kɛn walɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn a ca kam luaŋ pan. Cɛ latdɛ cɛ tuɔɔk kɛn walɛ kä tëëkɛ lɛr di cɛ wä tho̱ŋ tuɔɔk ɣöö ti go̱rɛ ɣöö ba la lät. Cɛ kɛ mɛn nɛy kɔn ɣöö ram mi ca kuany ala kuäär. Cɛ latdɛ mɛn bäkɛ jɛ kiɛ lat kuäärdɛ cɛ tuɔɔk kɛn walɛ. Cɛ wä tho̱ŋ te nyin kɛ ti cɛ kɛ yɔr thuŋ yɔr piny ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ a jɛn a ŋäc kɔn a wi̱cdɛ bi tuɔɔk kä dee tuɔɔk mi cɛ ben ala kuäär. Kɛ kui̱c ɛmɔ gɔ̱n ɛn ɣöö bia te kɛɛl kɛ nɛy. Kä bia can ala nɔmɔ bia guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tin diaal bi nɛy ka nöŋ yɛ. Bia tekɛ lia̱ŋ thi̱n. Kä bik ben ya nyuth ɛ yɛn ɣöö ca nɔmɔ can la rɛy kɛ jɛn can ala mɛnɛ. Tɔrɔ kɛn a go̱n ɛ bi nɛy kɛ tiɛm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱ mɛnɛ bi nɛy ben kä yɛ kɛ lär tɔkɔkiɛn. A go̱rɛ jɛn ɔ mi kɛn i̱ can ala mi kɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r go̱rɛ jɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bi lär diaal ɛn käm nɛy kɛ yɛ bik kula jekɛ. Ci lɔcdä tɛth. Bia te mal.